السلام علیکم friends, welcome to our YouTube channel پنجابی شوق وی لاگز۔ کی حال اے سب دوستاں دا؟ سناؤ۔ ماشاءاللہ، رونق لگی۔ نیکسٹ چلدے آں، تہانوں گلٹیر میل چیک کرانے آں جی، اور اپنے دوسرے ڈاگز تے وی۔ میں کہیا چلو جمعے بنانی اے، ایہہ وی فور سیل اے۔ ٹھنڈ دے وچ ٹھیک آ، گرمیاں بہرحال پرابلم اے۔ پا رہے سی اسیں ایہناں نوں 11 نمبر، تے ساڈی اوہ فیڈ جیہڑی اے، اسیں اک ایکسپیرئنس ویکھیا ہیگا کہ تسیں جدوں ایہناں نوں کھلا چھڈو گے، کھلا گروتھ جیہڑی ہیگی آ، اوہ بہتر لگ رہیا کہ جس طرح فیمیلاں نیں۔ باقی کھیڈ مقدراں دی اے۔ دعاواں چ یاد رکھیو۔ جیہڑے اک دوست نویں نیں، سبسکرائب تے یا فیر جانوراں دا جیہڑا سیٹ اپ بنا۔ دوستاں ویراں نوں ویڈیو اچھی لگی ہووے گی۔ آئی ہوپ کہ تسیں انجوائے کیتا ہووے اج دے ویڈیو۔ شیئر، سبسکرائب، ملدے رہواں گے اس طرح اچھی اچھی ویڈیو لے کے اپنے۔ جی السلام علیکم friends, welcome to our YouTube channel پنجابی شوق وی لاگز۔ تے کی حال اے سب دوستاں ویراں دا؟ جس طرح کہ دوستاں نے کجھ دن پہلے ویڈیو دیکھی ہونی اپنی، تے اج نکے نکے ماشاءاللہ چوزے سیگے، ٹھیک اے، تے ہن ماشاءاللہ جی رونق بن گئی اے۔ کافی جیہڑے نیں اللہ دا شکر آ کہ بہتر ہو گئے۔ پہلے چھوٹے پنجرے سیگے، فیر اسیں ایدھر شفٹ کر تے، وڈے جنگلے بورے شورے لائے ہوئے آ، ٹھیک آ۔ ہن اندر فیڈ شیڈ پانی ایہناں نے بند کرتی اے، بلب وی ایہناں دا بند کر دتا جے۔ تے ماشاءاللہ ہن تے جیہڑے نا کافی جیہڑا تہاڈے سامنے مرغیاں دی شیپ دے گئے آ۔ سناؤ۔ ماشاءاللہ رونق لگی اے جی، ماشاءاللہ دا کمنٹ لازمی کریو۔ تے سارے ویکھو کداں اکٹھے ہو گئے، پتا نئیں کداں کداں نس نس کے سارے میرے ایتھے کول آ گئے آ جی۔ ٹھیک اے، تے پہلے ایہناں نوں اسیں اپنا اندر رکھیا سیگا چھوٹے کھڈے دے وچ، تے فیر اسیں ایہناں نوں اپنا شفٹ کرتا ایدھر۔ تے ہن ماشاءاللہ کہ اپنا کافی زیادہ بہتر نیں، کھلے چھڈی دے آ، کھلے چھڈن نال بہت زیادہ بہتر ہو گئے۔ تے آؤ جی نیکسٹ چلدے آں، تہانوں گلٹیر میل چیک کرانے آں جی۔ بلیا، لے بلیا! ایہہ جی ایہدی ویڈیو میں پنجابی شوق تے وی لائی سیگی، ٹھیک اے۔ ایہہ ایکسچینج کر کے مونسٹر نال لے کے گئے سی دوست، تے ایہہ جیہڑا ہیگا سیل واسطے میں ایہدی ویڈیو لائی سی۔ باقی اک نظر ماردے آں جی ہور اپنے دوسرے ڈاگز تے وی۔ میں کہیا چلو جمعے دا دن آ، دوستاں نال تھوڑا جیہا اک چھوٹا جیہا وی لاگ ہووے۔ اوہ بلی فیمیل بیٹھی اے، ٹھیک اے، تاں نظر آ رہی ہونی اے۔ ایہہ جی پاکستانی بلی فیمیل آ۔ ایہہ بلیک بیلجیم فیمیل ہیگی اے رانا عثمان بھائی دی اوکاڑے توں، ٹھیک اے۔ اور اک ایہہ پوڈل میل ہیگا، پوڈل دی وی ویڈیو پنجابی شوق دی بنانی اے، ایہہ وی فور سیل ہیگا، ٹھیک اے۔ ایہہ بلیک فیمیل ہیگی اے۔ ایہہ اپنا چھوٹا جیہا سیٹ اپ بنایا ہویا ایہناں دا ڈاگز دا، تن کیج ایدھر آ تے چوتھا کیج ایدھر ہیگا۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ ہن اندر شروع کراں گے برانڈے دے وچ، اوتھے اندر سیٹ اپ بناواں گے۔ گرمی آ گئی اے، ایہناں کیجاں دے وچ ہن رہنا مشکل ہونا اے تے ٹھنڈ دے وچ تاں ٹھیک آ، گرمی بہرحال پرابلم ہیگی۔ ایہہ بلا، اٹھ کے کھلو جا بلیا۔ تے ایہی چیز چاہندے سیگے تاکہ آواز تے ٹرین ہون، فیر سنبھالنے مشکل نئیں ہوندے ہیگے۔ آ تسیں ویکھیا ہونا ماشاءاللہ کداں میرے اگے پچھے گھم رہے آ۔ میں کہیا چلو دوستاں نال اج دا وی لاگ جیہڑا ہیگا وا اوہ وی شیئر کریے۔ تے تقریباً میں حساب تاں نئیں لایا، مہینہ تے ہو ای گیا چوزے لیایاں نوں، کافی گروتھ اچھی ہو گئی آ۔ فیڈ پا رہے سی اسیں ایہناں نوں 11 نمبر، تے ساڈی اوہ فیڈ جیہڑی اے کہ فی الوقت ختم ہو گئی۔ اسیں ہن نیکسٹ سٹارٹ کرن لگے آں 14 نمبر ایہناں نوں، اوہ وی تہانوں دساں گا۔ ماشاءاللہ کافی گروتھ ٹھیک جا رہی اے۔ اسیں اک ایکسپیرئنس ویکھیا ہیگا کہ تسیں جدوں ایہناں نوں کھلا چھڈو گے، کھلا چھڈن دے وچ زیادہ فائدہ ہیگا وا، تے اچھی طریقے دے نال جیہڑی نا ایہناں دی اوہ ہوندی اے، اپنا گروتھ جیہڑی ہیگی اے اوہ بہتر ہوندی اے۔ جداں کھولیا دیکھو، اپنی مرضی نال ایتھوں کیڑے پتنگے اوہ چیزاں کھا پی رہے آ، اوس چیز دے نال زیادہ بہتر رہندے آ۔ دیکھو، باقی ویکھن چ تے کافی مینوں لگ رہیا کہ جس طرح فیمیلاں نیں، باقی کھیڈ مقدراں دی آ۔ تے ہن تہانوں چیک کرانا اک ہور چیز۔ اوہ تاں پٹے توں لاہ لیا، میں ہنے ٹھیک کر لیا۔ ٹھیک اے، ایہہ جگہ نویں بنائی سی ساری، آہ تھلے اٹاں شٹاں لائیاں سی ساریاں، ماشاءاللہ گاواں واسطے جگہ بنائی آ اچی کر کے، فٹ کر کے۔ تے بکریاں نوں کافی اج بھائی دس رہے کہ دھپ لگ رہی، گرمی لگنی شروع ہو گئی آ، یعنی کہ ہانپ رہے سی، جیہنوں کہندے نا وائبریشن کر رہے سیگے۔ ایہہ جیہڑی بکری آ، ایہہ کالا چھوٹا ایہدا بچہ آ۔ تے باقی جیہڑے ہیگے سارے مل لئے ہوئے آ۔ آ میں تہانوں دکھانا پٹھ۔ آ اک سودا ماریا سیگا بولی کتوری دے کے نا، ایہہ بولی کتوری دے کے تے اپنا پٹھ لئی سیگی آ جیہڑی ہیگی۔ تے ایہہ بکرے سارے چار بکرے بلیک جیہڑے مل لئے ہوئے آ، ٹھیک اے۔ باقی اللہ رکھے خیر، ملدے رہواں گے، ٹھیک اے۔ تھوڑا جیہا کم شم کر لئیے۔ دعاواں چ یاد رکھیو۔ جیہڑے کو دوست نویں نیں، سبسکرائب کر دیو، لائک کریو، شیئر، کمنٹس۔ تے جیہڑا مزید ہن ڈاگز دا اندر سیٹ اپ بناواں گے، ٹھیک اے، تے یا فیر جانوراں دا جیہڑا سیٹ اپ بناواں گے، میرے حساب نال ماشاءاللہ کافی بہتر ہو گیا سیٹ اپ جیہڑا نا۔ گاواں جانی کھڑیاں ہن اپنی نا برابر دے اتے، نیچے وی ساری جگہ جیہڑی اے نا سوہنی ہو گئی اے۔ تے امید آ دوستاں ویراں نوں ویڈیو اچھی لگی ہووے گی۔ آئی ہوپ کہ تسیں انجوائے کیتا ہووے اج دے وی لاگ نوں، تے ویڈیو نوں لائک کر دیو۔ فائنلی اینڈ تے تہانوں اپنی منی دکھاواں، چھوٹی جیہی لئی سی منڈی دے وچوں، ایہہ نوائی ہیگی اے۔ تے منی اپنا ماشاءاللہ کافی اگے نالوں بہتر ہو گئی اے، کوئی 4-5 مہینے دی تے ہو ای گئی ہونی اے، شاید 5 توں وی زیادہ، 6 کو مہینے دی ہو گئی ہونی اے۔ ماں ددھ نئیں پیتا، ایس کر کے ایہدی ہائیٹ جیہڑی ہیگی نا اوس حساب نال نئیں ہوئی۔ ہن جدوں گرمیاں نوں مناواں گے، فیر ایہہ کھلے گی۔ یہ جو بے بی آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ ان کاؤ کے بے بی ہیں، ٹھیک اے۔ تے ایہہ جی اپنا وی لاگ سی اج فرائیڈے دے دن دا حویلی دا۔ امید اے کہ دوستاں نے انجوائے کیتا ہووے گا۔ لائک کریو، شیئر، سبسکرائب۔ ملدے رہواں گے اس طرح اچھی اچھی ویڈیو لے کے۔ اپنے ویر نوں اجازت دیو، دعاواں چ یاد رکھیو۔ فیر اللہ حافظ۔